Рабия Ӏабдур-Рашид Салмерза. Со مواليد 50-ехь ю, ткъа хьисап дел ахь, 74. 74 шо? Дала дукха яхийта. Муса, Ӏаларой ду. Ӏаларой. ЦӀахь тхан гергарнах бу, со мосуза яхна ДегӀастана. 74-ехь дуьххьара дахна тхо, Ӏадел, Зумура. Ткъа цул тӀаьхьа дахна, цул тӀаьхьа хӀорш деша бахи. يعني шун علاقات шун? Гергарнах бу тхан. Ткъа сатуьйсий аш? ВаллахӀи, бакъдерг хӀунда ца олу, со сайн Ӏаьш елахьара, цӀахь Ӏийр яра со. Ӏаьш яц. Хаза ду цӀахь. Дера ду. Ӏаьш яц. Дуьххьара яхча, дуьххьара яхча, кхузара дуьххьара яхна 74-ехь, яхарий? Цул хьалха сатуьйсуш хиллий хьо даим? ВаллахӀи, тхан дада сатуьйсуш дар. ЧӀогӀа цӀа ваха лаьа шен бакъонаш. ЦӀа дуьххьара вахнарг Ӏусман Паша бохуш цхьаъ ву. Цо и шен ваха бакъонаш Мисарехь лелийна бахара. Кхузахь سفارة хилла яц. Ткъа и вахначул тӀаьхьа цо и долу хабарш деъна, ткъа тхан дада, الجيل هذا كله, хӀун дан шайн тӀаьхьенаш ю, хӀума хууш дацара бохуш. بعد سنة 44 цхьа хӀума, ما في اتصالات, хабар дац. Ткъа цӀера цо и хабарш деъна, ткъа дукха чӀогӀа ваха волий цӀа ваха. И цомгаш хили, и дӀавахи ткъа. И тхуна цара и дуьйцучу хенахь и ДегӀастан бохург цхьа гена гӀан санна, цӀе кхочур доцу меттиг. Я حتى الجغرافيا. Хьалха дагахь дукха дуьйцу. Ткъа дика цара, и дика дӀакхача вахалуш, валуш меттигаш хили, амма иза хиллера цӀа кхача вахош صعب. Ткъа цаьргахь и шу дукха хьакъ дела, иза хала хета суна. Иштта дукха хьакъ цӀехь. ЦӀахь цуьнан деи иша хилла. Цо олуш хилла, со елча, са тӀе кхочур ду шу, вежаршка кехат олий, кхача бахара. Цо ма олура. Дала гечдойла, царна тӀаьхьенаш ю тхан ден вежарий, Салмерза, Алмерза, шиъ хилла бохуш. ХӀара Салмерза схьавеъна, Алмерза цӀахь висна боху. بس Алмерза хӀорш баьхкинчул тӀаьхьа, хьаьжцӀа вахна юхавогӀуш... боху. Цул тӀаьхьенаш ю цӀахь. ЧӀогӀа гергарнах ду цӀахь. Амма генахь долу хӀума хала ду, иштта صعب ихи, توضع ихи. ХӀинца сан ницкъ хир бацара цӀа яха. Ас يعني бакъдерг хӀунда ца олу. Со хӀинца цӀахь хилча хазахетар дара суна, амма хӀинца сан долу чӀогӀа хӀума ду кхузахь. Ткъа юха сагатдан дезара. Ӏун иштта сан шу цӀа юкъе кхиънехьара. Эй. Мегар дара ала, хир дара. ГӀарна нах, хьаьрга ма бу хӀинца. ХӀаъ. Цундела хала ду. ХӀинца хьалагӀаттана йукъера со арайалча, гонах мел верг, юх кхечу хӀума, керла хӀума долу. ЦӀа вахар хала хӀума ду, масийтта шере догӀур долу хӀума ду. Ду. ВаллахӀи, Дела реза хуьлда. Хьуна оьшуш хӀума, со кийча ву хӀинца, هيك أحسن, са номер ю. الله يعطيك العافية. الله يجعل, Дела реза хуьлда. Ахь до гӀуллакх хаза гӀуллакх ду. Хьуна бепигаш дотта Ӏамийна, хьуна мацца Хьан Ӏамийна? Дера, ца Ӏамийна, тхан нанас доттуш дара, шаьш кхуьуш. ЦӀахь йолуш, са бод баьлла ма бац. Ахь хӀинца хьажал, бепиг маца сийсаш. Хазахета суна. Шу кегий долуш, шу Ӏаш Сухнехь? بس لا, хӀун, Сухна Ӏийна, юй? ЦӀахь, مزرعة-хь Ӏийна. ХӀа, тӀаккха шу ловзучу хенахь, иштта кегий долчу хенахь, хӀинца хӀу башхалла ю, тохара шу муха ловзу, хӀинца бераш муха ловзу, ала. ХӀинца санна ловзу мотт, хӀинца тӀера ди, эца кӀезиг хен бисина со бохьа тӀе. Фарид бисклет дика тухура, бас хӀинца санна тумбилаш ма, лаьмна некъ бацара, тураби некъ дара, бас лелаш иштта. ТӀаккха хӀара хьалхалера тӀегӀри бацара, иштта цхьа йоӀаршка ца дешуьйтуш, иштта цхьа хӀумаш дара церан. ХӀара тха да вацара иштта. Цо тхоьга дешуьйтира. Шен ма хуьллу, шен далург ма де. Цхьа яккхий, цхьа дукха ца тесшехь. Ӏилма мо дац. Хьаннен дала хьаис. Кхин цхьа хӀума дуьйцур ду ас. Тха ненан дас хӀинца ловзуш дойтур дац аьлла, хьалха тха нана цӀахь йолуш. Массо а нехан пандурш гулбина шайга, дӀабехкина хилла хӀокхо. ТӀаккха церан цӀа эцу нохчий маьждиг дуьхьал дара-кх суна дагадогӀуш. Иза, пандурш гулбина хӀокхо. ТӀаккха и ара валийта тхан нанас пандур доккхуш хилла. Масийтта пандур шу бе охьабилла. Кхечарна хууш хилла, хӀокхо уьш шайга гулбина. ХӀокхо йоӀарш кхайкха лекхачу башха ду хӀара бохуш. Цхьанна я, дӀабихха шен пандур шен схьабе, ахь лекхачу башха дарий аьлла, шен пандур дӀабихха бара. Миска важа пандурш гулбина бу, воллуш хилла. Уьш бехкнехьара дика дара цу дарий. А? Уьш бехкнехьара дика дара цу, дика ца йоккхур яра цу. Уьш хьан оьцура цунна эцхен. Иштта хӀумаш дара. Тхан деда биъ бутт ма кхаччан дӀавалла боху кхача. Кхийчо долчун гихь бисна и, бисна. Тхан иштта дева. Цхьаболчарна ца левнара хӀокху дан хьал, деваша хӀокху дан Ӏалам бац. Эццахь волуш дуьйна, Ӏарбий мотт Ӏамош мадрасашка а оьхуш. А, Нохчийчохь волчхьан дуьйни? Нохчийчохь волуш дуьйна мадрасаш хилла уьш Ӏамош. Ӏарбий мотт Ӏамош. ТӀаккха хӀинца тхан деда вац, цуна и мадраса хилла боху, Ӏамош, хӀинца тӀаьхьа хиъна суна и дийца хабар. И шен мадраса шен кӀант вуьллуш ца хилла, шен дуьхьа цара и Къуръан кхоьруш ма де. ХӀетахь тӀара оза безам ма кхоьруш, хийра чу вуьллуш хилла, оза безам. Кхечахьа хуьлу лелийна цо. ТӀаккха цо хӀун яздина цхьанхьа, цхьа факъара юьйцур ю ас. Кхиберш санна ведда лелаш хилла, кӀордадина. Ша эцу гӀучхен ара а волуш, юхавогӀучхен юха цӀа а гӀуш, эцу юккъехула ведда а лелаш. Ведда лелаш вара ша боху, тӀе чӀогӀа догӀа деана. ТӀаккха эцу догӀанах дӀахьулвелла, и цхьа хен хилла, цхьа хар йолуш. Эцу чу дӀа Ӏаш хилла иза. ТӀаккха и догӀа гуллуш, гуллуш, иштта цхьа хедар чу гулделла цунна хьалхахь и догӀа. ХӀара хьоьжуш Ӏаш хилла. ТӀаккха цхьа фикра еана цунна, деллахь, ша доьшуш долу Ӏилм хӀара догӀа санна ша гулдалийча, шен чохь гуллур дара кхин аьлла. ТӀаккха юхавирзина хӀара, ша ведда лелчуьра. Иштта хӀуманаш яздо цо, яздина хилла. Бас цуна музаккараташ муха ю, туркойн маттахь хилла ю, Ӏарбий маттахь хилла. И тхан деда веллачу хенахь, и кӀант, дан хӀума а ца хилла, чохь яа хӀума а ца хилла, аравалла. Аравалча эцу вай дуьйцу селле вахна. Эцу Хьажмарза тӀехь ду. Хьажмарза. Хьажмарза. И кехат яздина. ТӀаккха эцу вахча, цо иштта дуьйцу, бурне тӀе а йиллина, Ӏарбий маттахь яздина ду. Шен тӀе цхьаъ веара, ингалс хилча куц ду. Хьуна хӀу лаьа, хьо ма нийса воцуш ву аьлла, аша фахьам баӀа, яӀни. Кхетийна-кх ша. Цо аьлла, шаьш яа хӀума а доцуш, дан хӀума а доцуш, аравалла ву ша аьлла. ТӀаккха вукхо киснара баьккхина тӀоьрмиг биззина ахча кара диллина. Цо хӀун дина, ахчана юккъе а хьаьжна, шен дезарг схьа а эцна, диснарг дӀаделла, и стаг цецваьлла цунах тӀаккха. Цо и ма-дарра дуьйцу эцу тӀехь. ТӀаккха и эццахь цо чекхдаьккхина. Соьга цхьанна дешуьйтуш дара, и дешахь хьан, тӀаккха соьга тха йиша яра и уьр йоккханиг. Цо элира, эцу стага эцу сиккат хьадиде гӀуллакхе виллина тӀаккха. ТӀаккха хьекъална дика кхочуш, хьекъал долуш хилла эцу тӀехь. Эццахь дика марказ йолуш, Истамбуле а оьхуш. Цхьа йоккха марказ йолуш хилла. И хилла эцу хенахь, Ахьмад Рамзи хилла. Уьш доттагӀий. И зима волуш дӀавалла и тха деваша тӀаккха, и къитӀар иккхина.